Shvngbè kaq svng pà mvrà. Dèni tá lúnshìlv́m bø̀ngte rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng nvng Yesu Kristuò dvzv́r tiq pè í yà ngì we Zing Mataias mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í lóngé. Zing Mataias angò lvpat mvshv́r rì svng nø dvzv́r rìò kàru mòngkàrì taq yv́ng lúnshì we gø íe. Àng nø Yordan tì taq tìløp kv́mshì bǿì we mèpvng Yesu mèpvng svng cv̀n yà ngì we íe. Yuda Iskariot màvl bǿì mèpvng dvzv́r rìí Yesu muqlàng svng loá mì mèpvng tvlē láò nø vbá lú ngì. Wedv́ng nvng Zing nø Dvzv́r rì lègá 1 tut 23 ciq kèní 26 ciq taq. Wekvt angmaqí nø Yostu dvcì Barsaba wa tǿò we Yosep nvng tiqyá svng ga nòe. Wekvt angmaqí júrø nò nø yadø wae. Vkàngpèá, vsvng í dv́ngte nøt mvcø̀n vsháshaq pèá, Yuda nø àng v́lrà svng loá mì gurshì ráì we dvzøm bv̀nlì nvng dvzv́r bv̀nlì vyá yalòng taq tvlē wáshìlv́m dvpvt yapè ni taqkèní nàí rècà ngò dètá nà daqshà wae. Wekvt angní dvpvt angmaqí shvwøn dóò nìnø Mataias svng lut bǿà nø àng gø dvzv́r we 10 pè taq vbá mì wa nø vrū yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Zing Mataias àng nø Yudia nvng Ethiopia mòngrì taq gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà nø Yerusalem wamà taqø kotuq nò nø shvt vhø̄m yà ngà. Zing Mataias àng kaq svng nø laqtun dvcē we vsvngrì, shǿngkøm rvmø̄ shúrì nvng vrū rā pv̀n shìwvt dǿng kèní tiqlv́m kv́ngshì we vsvngrì dvpvt vlǿmrà tiq gø shànshér vsvng wa nø mvcvtshì we gø íe. Kà tāshìnøng we shvngbe kaq svng oqà.